Alla ka boŋ. A fo ko ye yen meŋ gbelema Alla ma kojuya? Iburama ka makononi ke san siyaman kodo ko Alla ye denke kelen d'a ma. Iburama k'a ji la Alla la laɲiri le kan. A ka meŋ ta a ɲe a Damina kitabu sura 12nan, haya 2nan do. N di i bonsoŋ ke jamanabaa di ye. N di ɲumaya ke i ɲe ka i to boɲa. Moolu di ɲumaya soroŋ i baraka do. A baŋ ko san siyaman ke la makononin do, Alla ka Iburama la tarali kannalu jaabi ko sa a di denke kelen soro. A fo alu ye makononin ne kaŋ ko sa Alla ye alu jaabi? A fo i ye i yere ɲininka le kaŋ ko ni Alla tolo y'i la? Alla ye Alla Sebeeti le di. A fo ali ye a fe ka do la ali la lonni kaŋ ka beŋ Faama Alla Sebeeti la ko ma?